U k'aaba' le chan paak'ala' enegible. U chan mootso' ku ts'akik yajil wíinkilal, je'ex yajil nak' yéetel ch'otnak'. U béeytal u yu'uk'ul síis wa kex chokoj. Wa ta wuk'e'ex chokoje', ma' k'a'ana'an a wuk'ke'ex ba'al síisi'. Wa ma'e' yaan a máas k'oja'antale'ex. Wa ta wuk'e'ex síise', mixba'al ku yúuchul te'ex, chéen a wuk'e'ex je'en ba'al síiso'obe'. Ma'alob ti' xch'up táant u yaantal u paalalo'ob, ku ts'a'abal ichil u yo'ocho'ob wa kex ku yuk'o'ob. Tumen le mejen paalal chéen u chu'uch u yiim u mamao'ob, mun molik iik' u nak'o'ob yéetel mun tsa'ayal ch'otnak' ti'ob. Ka ch'a'ik u moots le chan paak'al u k'aaba' enegible, ka xotik yéetel junp'éel xoto'. Je'ex ts'o'oknake' ka p'o'ik ma'alob. Beey u moots ka p'o'ik ma'alobe', ka xotke'ex je'ex buka'aj nojochil junp'éel ajoe'. Je'ex ts'o'oknake' yaan a muxke'ex ma'alob. Yo'olal u béeytal u máakalta'ale' ajo. Je'ex ts'o'oknak a muxke'ex ma'alobe' ka láalke'ex ich junp'éel pote le ku yooko'ob. Yaan ja' ichil, yaan a péeksike'ex ma'alob. Yaan a péeksike'ex ma'alob. Después 20 minutos, yo'olal u ts'áamal. Je'ex máanak le 20 minutoso', ka cháachtke'exe' ka tselke'ex u xiixelo'. U xiixelo' ma' tu yu'uk'ul, ku pu'ulul. Je'ex teen wa yaj in nak'e' kin wuk'ik. U xáantale' wa tin wu'uyik mun máan u yajil in nak'e', kin ka'a mak'antik uláak' kin wuk'ik. Wa tin wu'uyaj jach máan u yajile' min ka'a uk'ik, u k'áat ya'ale' ts'o'ok in utstal. Wa mejen paalal kun uk'ik le ts'aaka', chéen u chúumukil le buka'aj tin we'eso', je'ela' ti' nukuch máak. Ti' mejen paalale' u chúumuk beel u kanakal beele' yaan a muxke'ex ka ts'áaike'ex u yuk'o'ob, le ja' xano' junp'íit, ma' chan chuupi'.